Na, okta, guokte, golbma. Oi, oi, oi. Deiven mon goit, hä? Deiven mon goit. Juo, juo, dat gal. Dat gal nu spoahkkalii. Dáppe lea go Jan Heaikka gullui rugan. Die lea, die lea, dál, die lea, dál, die lea, dál, dál, die lea, dál. Die lea. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Deiven go? In mon gal jáhke, dat lei nu hennaha suohkat. Ja oidnen beare bahta das. Ja lei biestame, jáhkán doppe lei ealli ollu jávregáttis. Dál lea jápmán dat mu boazu. Leago dat? Juo. Duo dat lea vissa deaivan dat. Juo. Don deivet čoamohassii, mon deiven, gosa mun deiven, ja gilgii mun deiven. Mus dat lei ahte stuorámus. Dieđus mus borbun bissu. Ale, ii leat ruovdesarva. Dat lei ahte dat nuoidisarva. Juo. Dá lea, duo lea, duollen. Gos, gos, gos? Bison! Dahká čuggasi báikái. Gos? Lea mu duohken. Mu duohken? Ii! Gos dál lea? Duollen! Ala sarva! Ja die lea, die lea, die lea! Peppráda. Die lea, die lea, die lea. Peppráda go? Vuorddá, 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 vuorddá. Die lea njealját. Orru luođaid bidjat bissui. Gosa manai okta hioi, no, ahte guosa duohkái, duollen. Die lea, mon lean báhčime. Vuohčime. Gos dat lea? Dál jámii okta. Ahte gal lea, mon godden. Diet mii gal logu. Mun jurddašin mii doppe áhkis gohpa mu čielgge duohken. Mus álge nohkat bissoluođat, mun ferten vuolgit viežžat eambbo bissoluođaid. Dál lea dáppe, dál lean mon old school. Dagen sugdemárki mun rámppa, na, mon bivden go ihkkonain petselámppuin, báhčáset. Juo, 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 juo. Báhčáset nugo ii livčče makkárge loahppa. Dál goit, dál lea bisonis blood rate low. Mun árvidan, don leat dainna du luftgeværain báhčán. Juo, dat mu luftgeværain. Dainna gal lei dakkár bahtaráigi ge. Na, dál jápmá. Die lea, die lea, die lea. Adde vihtta luođa báhčit. Droppings just now. Doikkun helsehei, dál lea gal muotalis bis. Mun gullen beare du huikit, mii ahte go dat báhčá. Ii, don leat nu Dál leat mus guokte jápmán bisona. Ja dohko manai, oi, dál goit. Dohko manai okta, guora, guora, mus nohke bissoluođat. Dohko manai, dohko gosa mun čuovggan, juo gal dohko gosa čuovggan, dohko. Dohko guvlui. Die lea, boahtá! Dat manná du nalli. Oainnán mon. Duo lea, duo lea, duo lea, duo lea. Gos dál lea? Dá lea. Jámii. Dat jámii. Mus lea dáppe golbma, mus lea golbma, na, golbma, geahččes, bisona dáppe. Geahččes. Heili Pi, dál lea, don leat golbma luođa báhčán dainna du luftgeværain. Juo, ja dál mun lean vuohčan guktii. Ja mon han lean deaivan dat golbma, mun han deiven dáppe ryggrad, ja de don leat beare vuohčan, juo, juolggi. Juo, juo, juo. Don leat deaivan dan bisona, muhto árvit galle proseantta, 1 proseantta. Na. Okta. Na, mun han geahččalin goit. Juo, dá lea mus okta. Dál leat dat nohka bisona, die leat dat vihtta bisona. Oi, oi, oi. Guhtta, guhtta mun lean báhčán. Vai dat gal lea dat? Ja, no, dál lean mon báhčán, dieđus in deaivan. Manne gal mu guvlui. Dál dat manná du guvlui. Ja. Duollen dat dávesta guoddá. Dáppe lea olles čora. Vissa leat manname du guvlui. Ja. Dá leat vissa sen 10. Ja, mus leage stuorra máilmmi bissu. Vissa leat vuolgime du guvlui. Njuolga mu guvlui. Juo. Piŋŋat, piŋŋat, piŋŋat. Gearggan go mon? Lea vaikko man olu. Gosa dat šadde? Eana bison lea dego. Dá lea, čuožžu vel. Oi ja, dá lea. Dá lea, čuožžu vel. Göts. Ale vel mana mu nalli. No, molssun bissu. Mus lea dakkár dološmállet bissu, mii váldá golbma jándora. Dál lea mus bison njuni ovddan, ja mun lean bissui deavdime bissoluođaid, vuorddá veahá, makkár boŋkkolit. Dat čuožžu beare. Vuorddá, ale, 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 ale báže, ale báže, sáhttá baldit. Ale, ale, ale. Ain go dat čuožžu beare. Mus njuni ovddan, vuorddá, vuorddá, vuorddá. Boŋkalan čoamohassii. Ale gerdan suova. Lean dáppe. Biru, galggalivččii leahkit automáhtabissu dáppe. Dál jámii okta. Vel nubbi. Dáppe galggalivččii bidjat automáhtabissu. Dál jámii okta mu njuni ovdii. Geahča makkár dat hipfire. Geahča dál, mun lean hui lahka. Dat jámii. Mun lean albma Call of Duty spealli. Juo, mun galggan maid no scope. Duo lea, dáppe lea vaikko man ollu. Juo, mun dieđán. Dás lean mon dat 360 no scope. Vuorddá, vuorddá, geahča dál. Geahča dál. Ii, gosa manat, bison. Dá lea dego. Mii namma lea, shooting gallery. Dá lea dego shooting gallery dá. Ahte gal lea somá. Duollen goit jámii. Dat jámii die. No, dál dat jámii. Mun lean dáppe, mun 360 no scope stáhta. Dat lea hui somá. Oi dáppe. Ja Josep, dál don gal beasat boahtit dáppe viežžat vaikko 11 bisona. Vaikko, ii dat bala, dat ruohtastit. Dat guokte báhči, dat ruohtastit 2 mehtera, bisánit. Juo, mun dieđán. No, mun lean dál mu dološ bissu deavdán, mun kruta gal. Vitsa, ja. No, mun gal lean beare páŋŋame dáppe vaikko man ollu. Juohke makkár dás lea, dás lea 360 no scope. Revolveriin mun lean no scopean. Invalid target lohká go dat čuožžu dieppe. Mus duollen, lohká, ja. Mus leat nohkamin bissoluođat. Dáppe lea vaikko man ollu. Dál dat ruohtastedje. Ii. Ii vel. Ai, dat jámii. Ai, dál lea vel okta. Duole golbma. Dáppe lea golbma go vel, ja njeallje. Dáppe lea nu olu varra, jus poliisa boahtá geahččat mii lea jur dáhpáhuvvan dáppe. Dál lei somá 360 no-scope, dat lea hellit. Dál dat jámii. Duolen dál lea gievra. Ui, mun jámán. Ja. Juo, juo. Dál moai fertejetne rehkenastit galle. Eai dat doppe lea hel mat dieđán. Na okta čuožžume dien. Guokte vel čuožžume dáppe. Heaste munnje nuppi. Na golbma. Gula, don fertet. Mun lean dál lahka. Ii, mun lean nugo. Moai fertejetne váldit pásse dáppe. Dat buorre vuolgit ná bisoniid bivdit, he? Go ferte vuolgit ja de mun beasan mannat ja oastit eanet luođaid. Mun gal ferten telefovnna geahččat maid dál diibmu. Dál diibmu 8 eahkes. Maid diibmu lea eahkes? 8 lea diibmu. De diehtá dal 8 áiggi lea. Dáppe bison. Ui, geahča kárttas. Gal dat oaidná gos moai letne leamašan. Gos dat dál, oi, diekko mun jápmen dál. Oidne gáppen bisonat. Gos dáppe lea, go lea gáppen bisonat. Juo, dáppe, dáppe. Oi, dál. Dáppe lea golbma vel. Geahča go mun dagan 360 no-scope, makkár dat lea. Geahča makkár dat lea. Go mun boađán dal dáiguin. Oi, oi, oi. Dus lea vel shotgun. Ja dat lea hávla, mus dakkár burje bissoluođat. Oi, dat jámii okta duokko duohkái. Oi, dat juo, nie. Juo. Mun lean pepparan dáppe dego. Ja muhto. Na gos dat lea? Don ságastat 360, mun sáhtán dahkat. Na. Na gáppi eanet bisonat. Ge mu. Na, don galggat dahkat oahppat. Orten, dat lea goddet. Vuordde, na giikariin geahča, hui, na gáppi eanet bisonat. Ui. Dalle, dalle. Ui, mun galgen viežžat heitto duoinit ja. In mun jáhke ahte dárbbaša giikarastit dáppe. Mun jáhkán ahte. Ja mun giikariin nu ii seuvi na, juo, ja gal dárbbašan gal lei sii álo. Mun ferten vuolgit gávppašit luođaid. Oi, mus dakkár bugga, mus ovdal leamaš dat bugga. Dáppe lea vaikko man olu. Ja dáppe bohtet vel eanet. Duođaid. Juo. Hui. Dáppe gártá 20 bisona. Bohtet vel eanet. Oi, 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 dál mu vudjet vel nala duot bisonat. Dat ii daga mii, gos dat lea okta bison, mun in galgga ba. Oi, mun jápmen. Nei! Mun ferten jorgalit, mun ferten dohko johtilit. Mun ferten deavdit bissui luođaid. Dat vulge beare. Diele. Gula diele. Ai, duol mannet, jahá. Ii manne dušše. Dáppe lea. Mun álggán čoaggit dáppe. Ja, gal dat lea. Mun rehkenasttán dieid, galle moai letne vuohčán. Okta. Okta. Guokte. Golbma. Njeallje. Okta. Vihtta. Guhtta geardde lean báhčán dán. Guhtta. Čieža. Gávcci. Guhtta geardde lean dien nai báhčán. Dat gal eanet go guhtta geardde, mun han lean enne. Guokte magasiinna. Muhto just dat čága listui, ii čága go guhtta. Ja no. Galle lean gávdnan, mun lean gávcci ealli gávdnan. Ja mun lean njeallje. Ge dat bissá sieđát, mun lean njeallje, mun galggan veahá vuodjit birra. Makkár jackpotte. Albma jackpotte han dat lei, duollen juo. Ja. Ja Malcolm ja mii juttame, duollen dat bátas dat heilbehit, hele gerte haddal. Ja mun dat, mun ledjen ovtta bisona, mun ledjen guorrame. Ja de go mun bisánan, de boahtá okta nu flohkka mu maŋŋelen. Na, gal dat lei, guokte. Gal dat lei, guokte flohkka bisoniid. Beasaime dahkat dan 360 no-scope, man mun guhká hállan dahkat. Ja, gal vai galgá livččiime váldit veahá eahket doppe stobus dál. Leatgo dus dieid Slitzaid dáppe juste? Leatgo dus dieid, mun luoikkahan ja manan. Vuordde, mun manan hivssegii baikit, hä? Ja luoikkahan veahá lohkosa. Ja leago Slitz dál lei mielas, dat lei Lektyr, Aktuell Rapport ja Cats. Ja dat lei vel dakkár aviisa, mii čuovui VHS mielde. Ahte VHS ja geahččat. Na leago dus TV dáppe de? Vuordal. Okei. Ii, muhto dego gos mus livččii TV. Dá lea mu stohpu. Makkár stohpu, don, vuoi na goit fiinna stohpu. Oi. Dat han lei fiinna stohpu. Makkár dat dušše manne? Na dat lea, mii namma lea, dat lea dakkár barákka. Oi, okei, na, okei, dat gal. Mun jáhkken, dat lei vuoi, dat lea questa. Álggus dat lea dušše duot buollán diŋga mii doloin. Duot hirsavisti. Oi. Na ba dal moai gehčče VHS. Oi, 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 makkár gaming setup dat. Moai sáhtte goappašagat speallat dáppe. Ja. Sáhtte geimmat dáppe. Ja, geimmat vai geimmat? Mii, hä? Na mii geimmat. Gamer. Oi, ja. Ja das moai ean dárbbaš VHS, dáppe mun sáhtán internehttii mannat. Dat lei imaš. De lei roktsiten gosa álás rivgu lávii. Mii dat lei, dat gal lei heittot lámpu dáppe, mun in oainne du ge. Nei, nei, dat ii galgga leahkit ge nu čuovgat, don it oainne maid mun barggan dáppe mu bealde. Ja, leago go buktá rivgu dáppe, dat lei dakkár mood lighting? Ja. Beare oaidná gávdnat dohko, no, seŋgii dáppe, geahččalan báhčit hávláriin. Ui, ui, ui. Divtte mu leahkit 5 minuhta okto, dat lea duohta. Ale geahča uppos, ale geahča sisa. Geahča. Maid dal don leat hommáme doppe siste? Mun jáddadan lámppu doppe. Ja, yes. Vuordde, don gobbat. Jus mun natakkan. Jus mun, na, geahččal, geahččal. Mobiila. Ai, na dáppe, mun sáhtán sähkömoottori dál, go lea ge, leatgo oaidnán ge? Dál. Sähkömoottori, mun sáhtán neahta bidjat ala ja surfet. Jaha! Oi, oi, oi. Na mii fertet geahččat Tindera ja bidjat alimus meari 100 kilomehtera. Juo. Dat lea mu kämppä, mun lean boaldán du stobu vulos. Ja de, ja ok, de buorre, beasan okto suonaid geassit. Suonaid geassit? Uš, leage jaska, lea vel nu daja, hui. In mun, suonaid gal sáhtán, ii, de mun gal mihkke dego suonaid geassime, kan duomsta.